الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла. Веза-сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар дойла вайн массарна. Веза-сийлахь волчу Дала яхана заман гечдеш, тӀейогӀучу заманахь беркат деш, яхана хуьлийла заманаш. Тахана вай дуьйцур дерг, хьехамехь дуьйцур дерг, вай дайша шайн дахарехь чӀогӀа тидам тӀе а бахийтина, и тидам тӀебахийтар бахьана долуша, вай къомехь дин лаьттина йолу агӀо хьахор ю вай тахана хьехамехь. Вай дайша динна гатта долалича, динна дозанаш детта долалича, совет Ӏедал тӀе а деана, дина мел лелош волу Ӏелам стаг вохо волийча, уьш хӀаллакбан болийча, вай дайша хьа а лаьцна, лела а дина, и леладар бахьана долуш, шайн динехь совца а соьцина дерг хӀун дара хьуна аьлча, доцца шина дашехь аьлча, гӀиллакх дара. ГӀиллакх. ГӀиллакх бахьана долуш, и гӀиллакх леладар бахьана долуш, и гӀиллакх шайгахь сацадар бахьана долуша, вай дай а махкара дӀа а бохийра, дӀабохийначул тӀаьхьа шайн динца, шайн динах боха а ца бохуша, цӀа а баьхкира. ГӀиллакх бохуш дерг дукха хӀунда дуьйцу те? ГӀиллакх бохуш долу дашо чу хӀун лоцу те? Бусалба динехь гӀиллакх бохуш дерг мел деза ду те аьлла билгалдоккхуша, тахана къамел дийр ду вай. Уггар хьалха гӀиллакх бохург цуьнан маьӀна хӀун ду те? ГӀиллакх бохуш долу дешнийн маьӀна хӀун ду? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаб хилла Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна. Абу ХӀурайра Элчан асхьабех хилла а ца Ӏаш, вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелах уггар дукха къамел вайга хьакхачийниг ву и. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамелах уггар дукха къамел вайга хьакхачийниг ву и. Пайхамар цӀа яьккхича, цхьа кӀеззиг Абу ХӀурайратах дийцар дало лаьа суна, хӀунда аьлча цунах вайна масала хилийтархьама. Абу ХӀурайрат муха асхьаб хилла хьуна аьлча, Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доӀа де аьлла дехар а дина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа а дина, и дина долу доӀина жоп делла волу къонах ву и, Абу ХӀурайра. Муха хилла цунна дийцар? Уггар хьалха Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, бусалба дине веача, нана бусалба динехь ца хилла цунна. Иймане яза хилла цунна нана. ХӀора дийнахь Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хан яьккхина шен хӀусаме вирзича, нанаса оцу белхах юхаветташ, юхаветтича, оцу ненаца шен долу гӀиллакх доха ца деш хьавеана и. Цхьана дийнахь шен цӀа веача, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен нанас аьшнаш вилча, Элчан хьокъехь дешнаш шен нанас аьлча, и новкъа а декъна, шен хӀусамера вада а ведда, маьждиге вогӀу Абу ХӀурайра. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чу ваьлча, шен асхьабех асхьаб Абу ХӀурайра гӀайгӀане карийча, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏадат муха хилла хьуна аьлча, асхьабех асхьаб гӀайгӀане хилча, тӀе а воьдуш, хоттуш хилла цо: «ХӀун хилла хьуна? ХӀун бала бу хьоьга? ХӀун сингаттам бу?» – аьлла. И хаттар дича, Абу ХӀурайрата олу: «Дуьне гатделла шена», – олу цо. Дуьне гатделла, уггар дукха езаш йолу нана ю шен. Оцу шена дукха езаш йолу нанас хьан хьокъехь дешнаш аьлча, оцу нанна вас хилла, хӀусамера ара а ваьлла, хьавеана ша: «ХӀей, Делан элча, – олу цо, – шен нанна доӀа дехьа, и иймане яийта доӀа дехьа шен нанна», – олу цо. ХӀара бусалба дине веана кӀант ву, бусалба дине яза нана ю. И да-нана шиъ а бусалба динехь доллушехь, мутӀахь боцуш доьзалш го вайна. Шен динехь нана йоццушехь а, шен ненаца долу гӀиллакх ца дохийна Абу ХӀурайрата. Шен нанна доӀа де аьлла цо. Хьаьнга аьлла цо? Халкъаш юкъахь уггар, Дала халкъаш юкъахь, адамаш юкъахь уггар дика кхоьллина волу, халкъаш юкъара вай пайхамарга дехар дина цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина цунна. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Элчано доӀа динчул тӀаьхьа маьждигера хьала а гӀеттина, шен хӀусаме вахара ша, олу цо. Шен хӀусаме вахча ша, ша чу вогӀуш хезча, нанас хьайн волчохь сабар делла аьлла, саца а вой, дуьхьал ара а йолий, шахӀадат даладо шен нанас, олу. ДоӀа дина йоккха хан ялале, бусалба дине йогӀу шен нана. И еача цунах кхаъ а хуьлий, водий юха маьждиге воьду ша, олу цо. ХӀей, Делан Элча, олу цо. ХӀей, Делан Элча, ахь деш долу къамел диц ца далийта доӀа дехьа шен Деле, олу. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа а до цунна, и доӀа дар бахьана долуш вай Пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш юкъера, тахана вай дийне кхаччалц уггар дукха Пайхамар къамел хьакхачийниг ву и. Шеконаш дӀаяха, МуӀавия волу заманахь, МуӀавия волу заманахь, МуӀавия халифатство йолу заманахь Абу ХӀурайрат Оццул дукха Элчан къамел дуьйцура аьлча, Мадинатера кхайкха а кхайкхина, Шема валаво. Вайн Пайхамарах лаьцна къамел дехьа, Абу ХӀурайрат, олий, къамел дойту. Къамел дойту, хаттарш до, къамел дойту, хаттарш до. Пайхамаран хьадис ду цо дуьйцург, Пайхамаран къамел ду цо хьадалош дерг. Дуккха а хаттарш дойту. Цул тӀаьхьа хьошалла дой, ларам бой, лерам бой, дӀавохуьйту, шолгӀа шарахь юха а хьакхойкху. ХьошалгӀа вола аьлла, шолгӀа шарахь хьа а кхойкхий, иза хаттарш до. Иза хаттарш дича, иза хаттарш, хьалхара шарахь дина долу хаттарш дӀаяздайтуш хилла, шолгӀа шарахь дина долу хаттарш дӀаяздайтуш хилла. Цо деш долу къамел цхьаьна догӀу ца догӀу хьажа. Цул тӀаьхьа шолгӀа шарахь къамел динчул тӀаьхьа, цуьнан къамел чекхдаьллачул тӀаьхьа хьа а кхойкхий, къамел цхьаьна догӀий хьажа аьлча, цхьа элп даханчу шарахь дина долу, Пайхамарехь дина долу къамелах цхьа элп галдаьлла ца карийра аьлла. Оццул Пайхамаро доӀа дина, оццул Пайхамаро вехволу Абу ХӀурайрат ву и. Оцу Абу ХӀурайратига хаьттина, гӀиллакх бохург хӀун ду дийцахьа аьлла. Кхаа дашехь аьлла Абу ХӀурайрата гӀиллакх бохург хӀун ду аьлла. Уггар хьалхара юьхь къегина хилар. Бусулба нахана юьхь къегина хилар. ШолгӀа дерг хьайгара дика долуш хилар, кхоалгӀа дерг хьайгара гӀо ца далийтар. Нах гергахь гӀиллакх бохург кхаа дашехь. Юьхь къегина хилар, хьайгара диканиг далар, дешица хуьлийла и, леларца хуьлийла и, хьайгара диканиг далар, шолгӀа дерг хьайгара вон ца далийта аьлла Абу ХӀурайрата. И маьӀна ду хаза гӀиллакхе. Юьхь къегина хилар, хьайгара диканиг далар, хьайниг вониг ца далар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, бусулба динехь гӀиллакх бохуш дерг муьлха экъан тӀехь ду те, мел деза ду те гӀиллакх бохуш дерг, цунна хаттар вай кхолладелча, уггар хьалхара хаттар ду иштта. Вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, еана йолу корта Ӏалашо хӀун хилла те? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, адамашна еана йолу корта Ӏалашо хӀун хилла те? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: «Иннама буӀисту лиутаммима макаримал ахлакъ». Дала ша ваийтира, боху Элчано, оцу хаттарна жоп луш. Дала ша ваийтира, хӀунда ваийтира? «Лиутаммима макаримал ахлакъ», нахана юккъахьа сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама. Сийлахь долу гӀиллакхаш нахана юккъахь даржорхьама ваийтира ша Дала, боху Элчано. Иза Пайхамаро еана йолу корта Ӏалашо ю. Амма Дала Пайхамар хӀунда ваийтира те аьлла хаттар кхолладелча, Дала шен сийлахь долу каламехь цу хаттарна жоп луша, хӀунда ваийтира те аьлла Пайхамар аьлла хаттар вай кхолладелча, цу хаттарна жоп луша: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». Я Мухьаммад, боху Дала, жоп луш цу хаттарна, ша ма ца ваийтира хьо пайхамар вина, ма ца ваийтира хьо ша долу Ӏаламах къинхетам бан бен. Дала пайхамар ваийтина, хӀунда ваийтина? Ша долу Ӏаламах къинхетам бан. Уггар хьалхара Ӏалашо сийлахь долу гӀиллакхаш дӀакхачадар ду. Ваийтар бахьана хӀун ду? Массо а халкъах, мел кхоьллина долу хӀуманах къинхетам бан. И пайхамаран хьадисий, Ӏалашо, ваийтар бахьана, и шиъ а хӀунда далийти аьлла хаттар кхоллалур ду вай. Хаттар кхоллалур ду. Ша долу Ӏаламах къинхетам бан ваийтина боху-кх вай пайхамар? Бохий? Масалан, хьалоцу вай. Юрт лоцур яц вай, шахьар лоцур дац вай, къам лоцур дац вай. Жима цхьа доьзал хьалоцу-кх вай. Да, нана, ши-кхо доьзал. Оцу дений, нений, оцу шиъ-кхаа доьзалехь, оцу хӀусамехь, майра зудчунний гӀиллакх доьхча. Уьш тешаме ца хилча, уьш ямарт хилча, уьш вовше лерам болуш ца хилча, оцу жима доьзалехь, виъ-пхиъ стаг бен воцуш волу доьзалехь Делан къинхетам хир буй? Хир бац. Я хилла а бац, я къомехь хир бац, я юртехь хир бац, я доьзалехь хир бац. ХӀунда хир бац? Дера бац, вай пайхамаро деана долу сийлахь долу гӀиллакхашка адам дерзалц, и къинхетам хир бац. Нагахь санна Дала Къуръан чохь боху: «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин», я Мухьаммад, ша ма ца вахийтира хьо ша долу Ӏаламах къинхетам бан боху элчано. Оцу къинхетаме вай сатуьйсуш делахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу сийлахь долу гӀиллакхашка дерза деза вай. И гӀиллакхашка вай ца дирзича, вай вовше юкъе къинхетам ца хилахь, вай вовше юкъе ларам ца хилахь, вай юкъахь тешам ца хилахь, вай юкъахьа воккханиг ларар, жимачунах къинхетам бар ца хилахь, вайгахь собар ца хилахь, вайгахь тешам ца хилахь. Хир буй къинхетам? Дехар-м ду вай, делахь къинхетам юкъахь дехар дац. Дехар ду, делахь къинхетам дахар. Масалан, хьо цхьана юрт юккъе ваха хиъча, цхьана ураме ваха хиъча, беккъа тешам бохуш долу хӀума хьан лулахошкахь дацахь, и дахар, оцу урамехь долу дахар духуш ду стеган. Я хьан лулахочуьнга собар бохуш долу хӀума дӀадаьлча, оцу урамехь долу дахар духуш ду стеган. Иза цундела, нагахь санна адам, Дала и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетамца ваийтина боху, и къинхетаме вай сатуьйсуш делахь, цхьа хӀума ду вай дан дезаш. И хӀун ду? Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даийтина долу гӀиллакхашка дерза. Делахь цхьаволчарна хета тарло, делахь дона, массо а хӀуманал лекха деккхи-кх кхо гӀиллакх аьлла хета тарло. Хета а ца оьшу, гӀиллакх массо а хӀуманал лекха ду. Хета а ца оьшу, ас бохург боху, массо а хӀуманал лекха гӀиллакх ду. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Цхьаллиг цхьана хӀумангахь гӀиллакх хир дац шуна, и хӀума хаза диний бен. Цхьаллиг цхьана хӀумангахь гӀиллакх дӀадоккхур дац шуна, и хӀума эшдаьллий бен», аьлла. Эшдаьллий бен. ГӀиллакх дӀадаьлча эшдолуш ду. Масалан, Дала тӀедехкина долу Ӏибадаташ хьалоцу вай. Дала тӀедиллина долу Ӏибадаташ хьалоцу вай. Ӏибадат хьалаьцча, ламаз хьалоцу вай. Ламазо хӀун Ӏамадо стаге? Уггар хьалхара хан ларъян Ӏамадо. Хан ларъян Ӏамадо. ХӀунда аьлча: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Хан тоьхна дара шуна ламаз, боху Дала. Фарз дина, хан тоьхна тӀедиллина. Уггар хьалхара ламазо Ӏамош дерг хӀун ду? Шен-шен хенахь ламаз даро Ӏамош дерг хӀун ду? Стаге хан ларъяйта. Масалан, дин доцуш болчу нахах хаза мел долу гӀиллакх дин долчу нахе, вай пайхамаре Дала Къуръан чохь, пайхамаран суннатехь мел доссийна долу хаза гӀиллакх вайгара дӀаэца, ирча мел дерг, чам мел боцург, оьзда мел доцург хьакхоьссина, и хьакхоьссинарг хьаэца вай реза а ду, церан долу гӀиллакхех цецдуьйлуш а, вай долу гӀиллакхаш а тамаш беш Ӏаш ду вай, цецдевлла. Уггар хаза долу гӀиллакх хӀун ду? Ламазо хьуна Ӏамош дерг хан. Масалан, аьллий ахь стаге: «Окху хенан чохь цхьаьнакхетар ву вай шиъ, окху хенан чохь со тӀевогӀур ву», и хан ларъе ахь. Ламазо уггар хьалхара Ӏамош дерг хан ларъяр ду. ШолгӀа ламазо Ӏамош дерг хӀун ду? «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Бакъволу а ламазо юхатуху хьуна стаг, сенах юхатуху? Ирча долу хӀуманах, боьха долчу хӀуманах юхатуху хьуна ламазо. Ирча долчу хӀуманах, боьха долчу хӀуманах. Хьо ламазе дӀахӀоьттича, уггар хьалхара ламазо хьуна Ӏаморг хӀун ду? «Аллаху акбар», аьлла, ахь ламаз дӀадиркича, хьуний Даллий юкъахь пардонаш дӀаайдо боху вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуний Даллий юкъахь пардо дӀаайдеш, хӀора дийнахь пхиузза Далла дуьхьал хӀуттуш волу стаге кийрахь куралла хила йиш яц. Куралла дӀайоккху цо хьан. ШолгӀа дерг, ламазе хӀуттуш волу стаг ша санна волу жамаӀате хьавеача, шен юххе стаг хӀоьттича, гӀийланиг хӀоьттича, лекханиг хӀоьттича, лоханиг хӀоьттича, нахаца уьйр Ӏамайой ламазо? Ӏамайо. МиллагӀа долу Ӏибадат ахь хьалаьцча, оцу Ӏибадато Ӏамадо хьуна, хӀун Ӏамадо? ГӀиллакх Ӏамадо. Къурафи бохуш Ӏелам стаг хилла, цу Ӏелам стаго аьлла: «اعلم», аьлла. «اعلم», хьуна хаийла, аьлла цо шен жайнахь, яра къамел шуна нийса кхетийта лаьа суна. «اعلم», аьлла цо шен жайнигахь, хьуна хуийла: «أن القليل من الأدب», кӀеззиг долу гӀиллакх хайр, гӀоле ду хьуна дуккха а дина долу Ӏибадател. КӀеззиг долу гӀиллакх гӀоле ду хьуна дуккха а дина долу Ӏибадат. И бохург хӀун ду? И бохург ду хьуна, стаго ламаз до, маьждиге а вогӀий. ДӀа а хӀуттий, ламаз до цо. И ламазера хьала а гӀеттина, оцу неӀаре кхача валале, цхьанне гӀийбат до цо, цхьанне яхь йоккху цо, цхьанне догӀун юьхь тӀе кхета и, цхьанне догӀун дош олу и, цхьаъ чов во цо. ГӀиллакх доцу агӀо леладо-кх цо. Оцу меттехь дина долу ламаз оцу неӀаре кхачале, оцу ламаз йолах волу и стаг. И бохург хӀун ду? И доцца ламаз а дина, шен бат сацор гӀоле ду цунна бохург ду и. Хуийла хьуна, кӀеззиг долу гӀиллакх гӀоле ду хьуна дуккха а дина долу Ӏибадатал. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар дина цхьана зудчунах лаьцна. Ламаз ду цунна, марха а ду цунна. Делахь шен меттаца бусулба нах ларбеш яц и. Эладита дуьйцу цо. Юкъе питана тосу цо, элирий, бохурий дуьйцу цо. И санна йолу зуда ю аьлча, хӀун аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам? Жоьжахати чохь хир ю аьлла. ХӀунда хир ю? Масалан, дечиг гулдеш стаг ву-кх, дечиг гулдо цо, гулдо цо. И дечиг гулдеш юккъе цхьа жима дечиг гул а дина, цу кӀел цӀе а латийна, кхин тӀе дечиг гулдийр ду цо. ХӀун хир ду цунна тӀаьхьара-тӀаьхьа? Хир дуй цунна и дечиг? Хир дац. Цу кеппара вай деш долу ламаз, Ӏибадат и дарах ца тоьа, и лардан деза. Хьаьнца лардан деза? Воьдуш лардан деза и, вогӀуш лардан деза и, маттаца а лардан деза и, бӀаьргаца а лардан деза и, куьйгаца а лардан деза. Ткъа маттаций, бӀаьргаций, куьйгаций ахь деш дерг хӀун ду? ГӀиллакх ду-кх. Цундела аьлла Ӏелам наха: хуийла хьуна, кӀеззиг долу гӀиллакх гӀоле ду хьуна дуккха а дина долу Ӏибадатал. Имам РафиӀис аьлла, хьовсал шу, имам, воккха Ӏелам стаг ву и, Делан гергара нах буьйра къамел динарш. Цо хӀун аьлла, имам РафиӀис? «لو أنني سئلت», шега хаттар дича, шина дашехь бусулба дин хӀун ду дийцахь шега аьлла, шега хаттар дича, шина дашехь бусулба дин ша дерг, ламазца а, мархица а, хьаьжца а, закатца а, шахӀадат даларца а, ийман арканашца а, и ша долу бусулба дин, ахь дӀадоьттуш, пен дӀабоьттуш, пен дуьззина хир долу жайнашца ахь дӀадоьттуш долу и бусулба дин, шина дашехь хӀун чулацам бу оцу бусулба дине ахь дийцахь аьлча, ша эр ма дара: «إنها لثبات الأخلاق», бусулба дин гӀиллакхаш даржар ду шуна, эр дара ша. Бусулба дин гӀиллакхаш даржор дара ша. Масалан, хьаьжцӀа даха хан тӀекхаьчча-кх вай. ХьаьжцӀа воьдуш волу стагана хьаьж уггар доккхагӀа долу рукнех рукн ду и бусулба динехь. Хьаьжо Ӏамош дерг хӀун ду стагана? Вай олу-кх дона, самарсекх, хьаьжцӀа баьхьна болу самарсекх санна цӀа веара стаг, олий. ХӀунда олуш ду и? Нагахь санна оцу хьаьжо, оцу мархо, оцу ламазо хьо амалехь хуьйцуш вацахь, хьо гӀиллакхехь хуьйцуш вацахьа, олуш ду и стагана. ХьаьжцӀа вахана волу стаг хийцавала везаш ву. Собар цуьнгахь алсам хила дезаш ду, гӀиллакхехь и алсам хила везаш ву, диканехь и алсам хила везаш ву, вочунах и. Хьаьжо Ӏамош дерг хӀун ду? ХьаьжцӀа вахана, дӀа ма кхочу цига, цигахьа уггар хала дерг хӀун ду? Уггар хала дерг хьайн санна долу адамашца вазар ду-кх цигахь хала. Меттиг готта а ю и, ваха а меттиг ца хуьлу цигахь, яамца готта а хуьлу цигахь, дӀавижарца а готта хуьлу, хи маларца а, вахарца а, варца а, тӀулг кхоссарца а, Ӏарафатехь латтарца а, и ша долчу меттехь Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьж дина волу стаг, къилахь долу хӀума а цуьнгара ца даьллехь, нахана новкъарло а цо ца йинехь, رجع, юхаверзур ву аьлла. Муха юхаверзур ву аьлла? Нанас, дена ма-варре, къинойх цӀанвелла. Хьаьжо Ӏамош дерг хӀун ду стагана? ГӀиллакх ду-кх. ГӀиллакх ду-кх. ИбрахӀим-пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу доӀа, оцу доӀанехьа ИбрахӀим-пайхамаро Деле дехнарг хӀун ду? Деле дехнарг: пайхамар вехна. Мила ву пайхамар вехна? Пайхамар вехна, Къуръан хьоьхур долуш, дин хьоьхур долуш, гӀиллакх хьоьхур долуш. Цунна дехаран жоп луш Дала Къуръан аят доссийна: «كما أرسلنا فيكم رسولا منكم». Оха ваийтира шуна шух волуш пайхамар, боху Дала. «يتلو عليكم آياتنا». Делан хилар яккхий билгалонаш юьйцур цо шуьга. «ويزكيكم». Цул тӀаьхьа, Делан хилар яккхий билгалонаш юьйцур аьллачул тӀаьхьа, хӀун боху Дала? «ويزكيكم». ГӀиллакх доцу, гӀиллакх Ӏамадора цо шуна. Хаза гӀиллакх хьоьхура цо шуна. И гӀиллакх дӀакхачадора цо шуна. «ويعلمكم الكتاب والحكمة», цул тӀаьхьа Къуръан хьоьхура цо шуна, цул тӀаьхьа жайна а хьоьхура цо шуна, цул тӀаьхьа хьекъал лора цунна. ГӀиллакх хьалха дехна-кх. ГӀиллакх цу меттехь хьалха дехна. Цундела стага вай хьехамехь кхета дезаш йолу агӀо хӀун ю? Шина агӀонах ларвала веза стаг. Шина кепара долу адамех ларвала веза стаг. Хьалхара йолу кеп ю عابد سيئ الخلق. Лолла деш стаг волуш, шеца гӀиллакх а доцуш волу стаг хиларах ларвала веза. И бохург хӀун ду? Даиман ламаз ду, марха а ду, но гӀиллакх дац. И санна йолу кепанах ларвала веза стаг. ШолгӀа йолу кеп ю стаг ларвала везаш верг. Шеца дуккха а гӀиллакх долуш, Ӏибадат доцуш волу стагех, и агӀонах ларвала веза. Шиъ цхьаьна дан дийш ду. Дала лолла дарий, хаза гӀиллакхий. فضل الخلق, гӀиллакхех хуьлуш йолу ял. ГӀиллакхех хуьлуш йолу ял. Уггар хьалха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш юкъера хьалаьцча, къаьстина кегийрхошка ала лаьара суна. Къаьстина кегийрхошка. Ша гӀала веача, кхечу юрта вахча, кхечу ураме ваьлча, ша ца вевза моьтту стагана. Вевза. Вевза. Хьо кхечу гӀала вахча а хьо нохчо вуй хаьа. Хьо кхечу ураме вахча а хьо нохчо вуй хаьа. Хьо кхечу догӀна туькана тӀехьа ваьлча а хьо нохчо вуй хаьа. Пайхамаро аьлла долу дешнаш дахка луур дара суна кегийрчу наха къаьстина. «الحياء والإيمان قرنا جميعا» аьлла Пайхамаро. Эхь хетар, ийман ша-ша ца долуш ши хӀума ду шуна аьлла. Ша-ша ца долуш. Нагахь санна, окху урамера дехьа ураме ваьлча хьоьгара эхь дӀадолуш дуй? Хуийла оцу жима стагана шегахь ийман доций. Масалан, юьртара хьа а веана, гӀалахь, ду хьуна, корта тӀехь хьо лелаш вуй, хаийла хьуна хьоьгахь ийман доций. ХӀунда аьлча хьоьгахь ийман делахь, хьоьгахь юьртахь долу ийман гӀалахь хир дара. Къаьстина кегийрхоша лелош ду. Сизерг озаррий, зудаберца ира Ӏаррий, дӀахӀоттаррий, воккха стаг тӀехволуш цуьнга вистхиларрий, цуьнга некъ битаррий, хьайн юьртахь лелий хьо? Хьайн юьртахь лела, о юьртахь лелаш болу, оцу юьртара хьабаьхкина нах бу гӀалахь Ӏаш берш. Дешниг а хуьлу, воккханиг а хуьлу, цомгуш верг а хуьлу. Ма хаза хуьлу. Хьо гӀала кхаьчча а, миччахь кхаьчча а цхьаволу стаг, ду хьуна, гӀиллакхахь гича, некъ буьтуш гича, ва, ду хьуна, узуш йолу сизерг, баккхий нах узуш йолу сизерг дӀалачкъош гича, мел хаза хуьлу и? ГӀиллакх хилар ду и. Узуш яцахь готтур дика хир дара, делахь и гӀиллакх лелор хаза хуьлу. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ши хӀума ша-ша ца долуш аьлла. Эхь, ийман аьлла. Кхечу меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «أثقل شيء في ميزان العبد يوم القيامة». Къематдийнахь лай терзан тӀехь уггар деза хир дерг хӀун ду аьлла Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. «ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق». Кхана догӀуш къематдийнахь мизан терзан тӀехь деза а хир долуш, стагана карор а долуш, и хӀума хилар бахьана долуш, Дала цунах къинхетам бийр берг хӀун ду аьлла? Хаза гӀиллакх ду шуна аьлла. Хаза гӀиллакх. Хаза гӀиллакх. Масалан, доттагӀалла лело атта дуй? Дац дера. ДоттагӀалла лело атта дац. Хийла хӀуманна собаре хила веза хьо доттагӀчун. Хийла хӀуманна къурд олуш хила веза хьо доттагӀчун. Хийла хӀума. Масалан, цхьана стага олуш хезира-кх суна цхьа доттагӀчунна лаьцна: «Цул гӀолийниг сайна карийча, цунна гӀолийниг лоцур вара ша». И бохург хӀун ду? Ша дерш цхьа ледарло йолуш цхьа а вац вайх. Цхьа ледарло делахь, ду хьуна, маьждиге веача, доттагӀа лаьцча собар оьшу. И собар дина ахь доттагӀа лаьцна, оцу доттагӀчунца ахь Делан дуьхьа гергарло лелийча хӀун хуьлу? Кхана догӀуш къематдийнахь дуьнен чохь Делан дуьхьа гергарло лелийнаш берш Дала дӀакъастор бу аьлла. ДӀакъаста хӀунда беш бу? Нахана юкъара дӀакъастор бу уьш, Делан дуьхьа цара гергарло лелорна Дала дӀакъастор бу уьш аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا». Ийман кхоччуш дерг мила ву аьлла Пайхамаро? Ийман кхоччуш дерг хаза гӀиллакх дерг ву шуна аьлла. Хаза гӀиллакх дерг. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала халкъана юкъахь уггар дика кхоьллина долу халкъ ду и. Шен хазаллехь уггар хазаниг ву и, шен дикаллехь уггар диканиг ву и. И ша пайхамар воллушехь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх лелош йолу меттиг хьовсийша. Кхин агӀо хьа ца лаьцча а, шен доьзалца а, хӀусамца а цунна хилла долу гергарло. Фатхьул Макка хилча, Макка Дала толамца хьаелча, кхидолу денош дуьйцур дац вай. Масалан, цхьа готтур адам чехка лелачу хенахь, хьуна вевзарг ца го хьуна, ведда лелаш, хьадда лелаш, хьуна гергарло лелийниг ца го хьуна, хӀунда аьлча, ду хьуна, сиха лелаш хуьлу адам. Дала толамца Макка хьаеллачу дийнахь, дуьйцу-кх Элчан асхьабаш. Элчан гонахь гулделла адам долуш, ша-ша бусулба дине вала лууш, ша-ша шахӀадат дало лууш, ша-ша пайхамарна тӀекхача а лууш, цу дийнахьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, а цара шадолу адам гонахьа хӀоттийна лаьтташ волуш, и шадолу адам сацийра аьлла пайхамаро, шен къамел сацийра аьлла. И шадолу адам дӀаса а даьккхина, цхьа къена а йолуш, йоккха йолуш стагана тӀе вахара аьлла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Теттина гулделла адам, къамел саца а дина, и адам дӀаса а гӀаттийна, оцу йоккхачу стагана тӀе а вахана, шена тӀера оба вахьа а яьккхина пайхамаро, хьарча а йина, и оба тӀулга тӀе вахьа а йиллина, и йоккха стаг вахьа а йитира аьлла. И йоккха стаг вахьа а хаийтина, дехха къамел дира аьлла Элчано. Дехха къамел динчул тӀаьхьа, и къамел даьллачул тӀаьхьа, и ваьллачул тӀаьхьа пайхамар асхьабаш аьлла, ийман диллуш верг тӀевеача, динах хаттар дерг тӀевеача, хьай, Дала толамца хьайиллина йолу Макка, и ша болу болх саца а бина, оцу зудчуьнга и дехха къамел далла мила яра те аьлла хаттар дича, пайхамаро хӀун олу, Ӏалайхиссалату вассалам? Шен хӀусамнана Хадижат дийна йолчу хенахь, и йолчу я а йогӀуш, цунца гергарло лелош зуда яра и аьлла пайхамаро. Шен хӀусамнана, елла йолу цхьана хенахь, елла йолу шен хӀусамнана, дӀо кешнашкахь йолу шен хӀусамнана лерам беш, цунца лерам беш вара ша аьлла Элчано. Шен хӀусамненаца лерам беш. Юкъахь гергарлонаш, юкъахь захалонаш, юкъахь тайпанца, къоманца гергарло доллушехь, гӀиллакхаш дуьтуш лаьтта вай. Веза сийлахь волчу Дала Элчано дитина долу гӀиллакхе дерзар лойла вайна. И гӀиллакхе дерзар бахьана долуш Дала дуьненахь, эхартахь вай массарах къинхетам бойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، واستفتحوا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь вайга массаьрга амар до: «Бил-Ӏадли», нийсо ярца, «вал-ихьсани», дика Ӏамал ярца, «ва итаи зил-къурба», гергарлонаш чӀагӀдарца, «ва янхьа», Дала ца магадо вайна массарна а, «Ӏанил-фахьшаи», боьха мел дерг, «вал-мункари», гӀо мел дерг, «вал-багӀи», хьагӀнаш лелор, «яӀизукум», Аллахь Дела вайга хьехам беш, «лаӀаллакум тазаккарун», Дала шайга бина болу хьехам тӀеоьцийла аш боху Дала вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь. Тахана вай лерина болу хьехам гӀиллакхах лаьцна бара. И бегге бохам а соьга хаьттича, вайна юкъахь массарна а юкъахь хуьлуш долу бохамаш хилар бахьана цхьа хӀума ду: гӀиллакх дӀадалар. И гӀиллакх дӀадаларо адаме а, къоме а, дахьаша а, даккхий а, кегий а бохамаш хуьлу. Веза сийлахь волчу Дала цу бохамах лардойла-кх вай. Цу гӀиллакхе юкъера тахана къаьсттина яра зама чехка лелар бахьана долуш, оха заман чохь адамийн дахар чехка даьлча, цу гӀиллакхе юкъера цхьа гӀиллакх хьахо леара суна. И гӀиллакх мелла алсам даьлча, вайна юкъахь и гӀиллакх мелла алсам даьлча, дуккха а бохамаш дӀадер дара аьлла хета суна. Урамехь стаг стагана тӀекхетар дӀадер дара, хӀусамехь долу девнаш дӀадер дара, дуккха а хӀума лахлур дара-кх. Вай тахана хьехо лерина долу гӀиллакх, и хӀун гӀиллакх дара хьуна аьлча, миллагӀа волу стагана шена хаза лууш долу гӀиллакх ду и, рохьма бохуш долу гӀиллакх ду и. Ахь Ӏарбо мотт аьлча а хаза ду и, ахь нохчо мотт аьлча а хаза гӀиллакх ду и, ахь миллагӀа меттахь аьлча а хаза гӀиллакх ду-кх и, рохьма, къинхетам бохуш долу гӀиллакх. Къинхетам бохуш долу гӀиллакх. «Иннама ярхьамуллаху мин Ӏибадихи рухьама». Бакъволла а Дала къинхетам бийр бу хьуна. Хьанах къинхетам бийр бу? Къинхетаме болчарех Дала къинхетам бийр бу боху. Къинхетам бохуш долу гӀиллакх, иштта гӀиллакх ду и. МиллагӀа волу стагега ахь хаьттича, Делан къинхетам ца безаш цхьа а вац. МиллагӀа волу стагега ахь хаьттича, адамегахь къинхетам бохуш долу гӀиллакх гича, и хаза ца хеташ стаг вац. МиллагӀа волу стаго дуьненахь, эхартахь сатоссуш долу гӀиллакх ду и. Шеца лело а сатоссу, нахаца лелича а хаза кхета цунна. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу гӀиллакх ду и, Делан гергара нах деана долу гӀиллакх ду и, къинхетам бохуш долу гӀиллакх ду и. Амма и къинхетам бохуш долу гӀиллакх, и муха ду хьуна аьлча, нагахь санна вайн юккъера хьалаьцча, оха чохь вега, арахь вега, ийманехь вега, ийманехь воцург, вай миллагӀа велла хьалаьцча, Делан къинхетам безарий хьуна аьлча, и ца беза олуш стаг гур вац вайна. Делахь нагахь санна и Делан къинхетаме вай сатуьйсуш делахь, и Делан къинхетам вайх хьерчийта вай лууш делахь, «Иннама ярхьамуллаху мин Ӏибадихи рухьама», бакъволла а, Дала къинхетам бийр бу хьуна къинхетаме волчунах. Къинхетаме волчунах. Хьо хьайн доьзалца къинхетаме валахь, хьо бусалба нахаца къинхетаме валахь, хьо Дала кхоьллина долу экхаца, хьайбаца, са долу хӀуманца къинхетаме валахь, Дала хьоьх а къинхетам бийр бу хьуна. Къинхетаме бохуш долу гӀиллакх. Къинхетаме бохуш долу гӀиллакх. Амма и къинхетаме вай сатуьйсуш делахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу къамеле, кхечу къамелега ладогӀа деза вай. «Ар-рахьимун», аьлла пайхамаро, къинхетаме болчарех къинхетаме волчу Дала къинхетам бийр бу хьуна. Къинхетаме болчарех къинхетаме волчу Дала къинхетам бийр бу хьуна. «ارحموا من في الأرض», латта тӀехь долчунах къинхетам белаш, «يرحمكم من في السماء». Шен Ӏалам шорта долу, ша къинхетаме волчу Дала шух къинхетам бийр бу шуна боху. Къинхетам бохуш долу и гӀиллакх. Къинхетам бохуш долу и гӀиллакх. Оцу гӀиллакхана хьо шеца долуш валахь, иза йиллина неӀ ю хьуна Делан къинхетаме хьо кхача. И къинхетам бохуш йолу неӀ хьан дегӀаца къевлина елахь, иза Дала лардойла вай, Делан къинхетаме кхачар неӀ къевлина хилар билгало а ю. «الراحمون», ойла елаш, шайн дагца а, шайн ойланца а къамелега ладогӀалаш. «الراحمون», къинхетаме болчарех къинхетаме волчу Дала къинхетам бийр бу шуна. Латта букъа тӀехь долчунах къинхетам бе. Бе-баш дац шуна. Бе-баш дац шуна. Латта букъа тӀехь долчунах къинхетам бе. Къинхетаме волчу Дала шух къинхетам бийр бу шуна. Амма и къинхетам адамица хилча хаза муха ца хета вайна? Дела вайца къинхетам хиларе хьовсийша, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «كتب ربكم على نفسه الرحمة». Дала ферз дина ша шена тӀедиллина шуна къинхетаме хилар. Дала ферз дина ша шена тӀедиллина шуна къинхетаме хилар. Кхечу Къуръан аят чохь боху Дала: «ورحمتي وسعت كل شيء». Шен къинхетам массо а хӀумал шорта хили шуна боху Дала. Массо а хӀумал. Ара а валий, дӀахьажал хьо. Хьо хьаьжна волу меттиг, ахь ладоьгӀна йолу меттиг, цхьаллиг цхьа меттиг, я хьаьжна йолу меттиг, ахь ладоьгӀна йолу меттиг карор ма яц хьуна, шегахь Делан къинхетам хилий бен. Делан къинхетам боцуш меттиг я а яц. Оццул шорта бу Делан къинхетам. Дала халкъ кхоьллича, Дала шена гергахь омра дина, вахьдиллиниг хӀун ду? «إن رحمتي سبقت غضبي», шен къинхетам хьалхабели хьуна шен оьгӀазлол. Шен къинхетам хьалхабели хьуна шен оьгӀазлол бохург хӀун ду хаьий шуна? Ӏумар бин Хаттаб волу заман къола дина лаца а лаьцна цхьа стаг валийнера аьлла. Къола а дина лаца а лаьцна цхьа стаг валийнера аьлла. Къола дина валийна волу и стаг киг даккха аьлла амар дича, цу стаго, къола динчо мохь туьйхира аьлла. «Валлахьи, дуьххьара лачкъийна ма яра ша», аьлла. «Валлахьи, дуьххьара лачкъийна ма яра ша», аьлла, цо мохь тоьхча, Ӏумар бин Хаттабо, Дела реза хуьлда цунна, дуьхьал мохь туьйхира аьлла. «Валлахьи, дуьххьара даьлла долу хӀума Дала гучу ма ца доккху хьуна», аьлла. Дуьххьара даьлла долу хӀума Дала гучу ма ца доккху хьуна. И бохург хӀун ду, Делан къинхетам шорта хилар ду и. Дийнахь буьйсанна вайгара ледарло йоллушехь, дийнахь буьйсанна вайгара Ӏасал йоллушехь, Дала вайх беш болу къинхетам хьовсийша дийнахь буьйсанна. Дала вайх беш болу къинхетам. Хьоьгара яьлла йолу ледарло, хьоьгара яьлла йолу Ӏасал хьан доьзале дехьа ма ца йолуьйту Дала. Хьо дийнахь буьйсанна Ӏеса воллушехь, Дала хаза доьзал ло хьуна, хаза да-нана ло хьуна, хаза рицкъ ло хьуна, Дала вуьту хьо, Дала дӀатотту хьо, тоба дарлац, хьо дохко валлац. «إن رحمتي سبقت غضبي», боху Дала. Шен къинхетам хьалхабели хьуна шен оьгӀазлол бохург ду и. ДӀахьовсал шу. Масалан, хӀан-хӀа, къинош дац боху вай, Хьасанул Басри, Дела реза хуьлу цунна, вахьа а хиъна, Ӏумар бин Хаттаба аьлла долу дош кхочушдеш. Ӏумар бин Хаттаба дош аьлла долу дош хӀун ду? «حاسبوا أنفسكم», шайн дегӀмашна хьесап делаш, Дала шайна хьесап далле аьлла Ӏумара. И омра кхочушдеш, Хьасанул Басри вахьа а хиъна, шен къинош яздина, Делан гергара стаг ву шуна ас вуьйцург, Ӏелам стаг ву шуна ас вуьйцург, хӀун ледарло хир ю цунна? ХӀетте а язйинах цо. Яз а йина, ша язйина йолу тептар тӀе а хьаьжжина, ша шега къамел динах цо. «ХӀей, Хьасан, — аьллах цо, — хьуна дага а догӀуш хьоьгара оццул даьлла хилча, хьуна диц а делла Дала дӀа мел язйина хир ю хьан», — аьллах цо. Хьуна диц а делла Дала дӀа мел язйина хир ю. Делахь соьх-м хӀунда ца бора и къинхетам бохуш волчу стагана, кӀирнахь шегара даьллачуьнга хьажа волавелча, Дала соьх и къинхетам хӀунда бо те аьлла хетар ду цунна. Дала соьх и къинхетам хӀунда бо? Дала бо и къинхетам, хӀунда аьлча Дала боху, шен оьгӀазлол хьалхабели хьуна шен къинхетам. Нагахь санна Дала вайгара йолуш йолу ледарлонах Дала цхьа хьожа кхуллуш хилча, хьожа, хьацар хьожа йогӀу стагех, цу кеппара Ӏасал бахьана долуш Дала цхьа адамигахь хьожа кхуллур хилча, адам адамийн юххехь латталур дацара. Адам адамийн юххехь. ХӀетте а ледарло яьлча а, Ӏасал даьлча а, Дала и къинош хьула а деш, Дала и дегге а вайна хьула а деш, Дала дийнахь буьйсанна къинхетам беш, хьадахкош ду вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шен асхьабашца вогӀуш волуш, нана гина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Даиман дийца лаьа суна, хӀунда аьлча вай кийрахь, даг чохь Дала шех беш болу къинхетам самабалийтархьама. Нана гина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бер ловзош, дакхош Ӏаш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, геннара дӀа а хьаьжжина: «ДӀо Ӏаш йолу оцу нанас и шен доьзалхо цӀералла кхуссур варий?» — аьлла. Пайхамаран асхьабаша аьлла: «Кхуссур вацар дера, нанас бер цӀералла муха кхуссу?» Нагахь санна массо а да ву окху чохь, дена шен доьзал везачул а бӀозза дукха веза нанна шен доьзалхо. И везаш ца хилча, цхьа доьзалхо винчу зудчо шолгӀа доьзалхо вийр вацара. Цхьа доьзалхо винчу зудчо шолгӀа доьзалхо вийр вацара. Оццул безам бу ненан шен бераца. Дала кхоьллина безам бу и. «ЦӀералла кхуссур варий?» — аьлча, «Кхуссур вацар», — аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамаро аьлла: «Ша Делаца чӀагӀо ма йо шуна», — аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Оцу нанас оцу шен берах бечул а тӀех сов къинхетаме ма ву АллахӀ Дела шуьца», — аьлла. ТӀех сов къинхетаме ма ву и. Турпал-Ӏела, Дела реза хуьлу цунна, и кхеттера аьлла цу къамелах, кхета ма веза. Турпал-Ӏелас, Дела реза хуьлу цунна, олура аьлла кест-кеста: «Кхана догӀуш къематдийнахь суна хьесап дар, хьенех, хьуна хьесап дар хьан деге, ненеге дӀалур дара аьлча, ша реза хир ма вацара», — аьлла-кх цо. «Оцу дас-нанас шуьца бечул а тӀех сов къинхетаме вуй ма хаьа шена и АллахӀ Дела», — аьлла. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтина пайхамар воллушехь, цунна къинхетам муха хилла? Цунна къинхетам муха хилла? Адамис болу къинхетам. Ламазехь дӀахӀоьттича, ламазехь бер доьлхуш шена хезча, ламаз дацдеш хилла вай пайхамаро. Оццул къинхетаме хилла. Цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бешнаш юкъахула хьан вогӀуш волуш, цхьа эмкал гина вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал гина. Эмкал гӀийла гина цунна. КӀадъелла гина цунна. Эмкална тӀе а вахана, и киг хьакха волавелча, оцу эмкалан бӀаьргара долу хи а гина вай пайхамарна. Эмкалан бӀаьргара долуг-м ца хаьа суна, адамийн бӀаьргара долуг ца го вайна. И эмкалан бӀаьргара долу хи гича, оцу эмкалан киг хьокхуш Ӏа а Ӏийна, вай пайхамаро аьлла: «Хьенан ю хӀара хьайба?» — аьлла. Хьавалийра аьлла хьайба ерг. Хьавалийча, пайхамаро оцу юьхьдуьхьал хьаьжжина: «ХӀей, хьенех, — аьлла-кх, — Делах ца кхоьрий хьо, — аьлла-кх, — о хьайба хьокъехь?» «Делах ца кхоьрий хьо хьокъехь?» — аьлла-кх цо. «Окху хьайн хьайбано шена Ӏарз ма дира», — аьлла цо. «Ахь ша хьагйо», — аьлла. «Ахь ша мацйо», — аьлла. «Шега ба ца луш болу мохь бойту, — аьлла, — Ӏарз дира шена окху хьайбано», — аьлла. Дала къинхетам кхуллучу дийнахь. Дала къинхетам кхуллучу дийнахь 100 декъе кхоьллина. 100 декъе кхоьллина Дала. Оцу 100 декъех цхьа къинхетам бу Дала окху латта букъа тӀе боссийна болу. Цхьа дакъа ду. И цхьа дакъа вайна юкъахь лелаш болу къинхетам бу и. Хьайбано дохьуш шен кӀорни тӀера хьалаайъеш йолу барг а, цунна хьаша ца хьашархьама, иза оцу цхьана къинхетамах къинхетам бу. Нана шен доьзалхочунах беш берг оцу цхьана къинхетамах къинхетам бу. Мел шорта балахь, оцу 100 декъех долу цхьана декъа юкъера къинхетам бу вайна юкъахь лелаш берг. Дала кхана догӀуш къематдийнахь, Дала кхана догӀуш долу къематдийнахь, и цхьа къинхетам, оцу 99 къинхетамах цхьаьна а тоьхна, Дала муъмин наха тӀебелхор бу аьлла и. Цу дийнахь хьо и хьайна тӀебелхабайта лууш валахь, цхьа бехкам бу хьуна дуьнен чохь. Цхьа бехкам. ХӀун бехкам бу? Хьайн санна долу адамца къинхетаме хилар. Хьайн санна долу адамца къинхетаме хилар. Хьайн санна долу адамийн юкъахь къинхетам шорта баккхар. Адамига вовшийн къинхетаме хила алар. Кхана догӀуш къематдийнахь Дала 100 къинхетам тӀебелхор бу аьлла. Хьанна белхор бу аьлла? Муъмин нахана тӀебелхор бу аьлла. Уьш Ӏазап